Merheba şima rê gelê embaza, şima senîn î, şima baş î? Înşallah şima baş î. Allah başî bidu şima, Allah şima sitar biku. Emanet Allahî. Gelê embaza, ez ewta yew estanik vana, bi estanik bi ziwanê zazakî ez vana. Çimkî ma her kes bi ziwanê xo qalî kî, wa pey ziwanê ma vinî nêbû. Eger ma her kes tirkî, kurmancî, ay qal kî ziwanê ma en qisa zeman de, yanî no zemano nizêk di vinî beno. Semedê ay way her kes bi ziwanê xo qalî kû. He, zazay ma kure ra amay, zazay ma zî, ma zî qiralix bî, Subhan qiralî bî, ma beytarê Dîcle û Firat bî. Ha, ay kure ra hamo, a zî bi Sasanlix împaratorluxî la ma hamey. Ma wêre ra hamey. He, ma zî bi ziwanê xo qalî bikî, ziwanê xo xo îfade bikî, wa ziwanê ma vinî nêbû. Vanî cayî bi cayî çinê bi, vano beytarê Dîcle û Firat, Mezopotamya, vano yew dew bî, dew pîl bî, vano yew a dew zî, vano yew muxtarê jîn bin, vano yew yanî heway axay jîn bi. Vano yew keyna jê bî zaf rind bî. Vano keyna jê vano çew begem nêkerdê. Vano keynek kam şinê waştê, keynek o nêgirotê, keynek vatî wa yew merdimo rind bo, wa aqilî bo, wa beşna jê weş bo, wa perê jê zaf bo, keynek ay merdim gêraynê. Ey keynek vindena, vindena, ay wa merdim bi aqilê ja raşt nîno. En peynî yew merdim şono, ay dew di kam pîl beno, kam xiş beno, yew xorto rind, verê şon tecrubeya xo yad keno, ya vana ez nêgêna. Yew en son, yew merdim, yew ciwan, yew xorto ciwan şono ya wazeno, ya gilana vana ez nêgêna, ay xorto ciwan ey kî xo wêre ra hewa nano, şono yewna qeza, şono yewna qeza, wêra di zewcêno, wêra di xo rê ban virazeno, o gedê jê benî, gedê jê pîl benî. Ey rojê cahok a keynek ra hes kerdo, vano hela ez şona wêra alişvêriş kena, hela a keynek esta, çina, zewceya, nêzewceya. Eno yeno, yeno a dew alişvêrişê xo keno, wêra manê çarşû wêra gêreno, şon yew dikan wêra do, ay çerçî yo, çîmê roşon çerçî. Çerçî ra vano kî, ya vano o tewcî keynek ra hes kerdê, vano keynek ana wa bî, ana wa bî, ana wa bî. Vano a keynek se bî? Ey şimdi mêrik bîyo 80 serra, vanî mesela, evet, hema zî zerra jî tede esta. Vano ez pîr bîya, vano zerra mi pîr nêbîya. Demek ki vano yew yew ra hes biko bi eşq, heta vanî, vanî bimiro zû çimî jî tede. Ha. O vano, vano aya se bî, ey çerçî gêno destê xo berz keno, vano bo ay baxçok wêra di esto ya, vano ay baxçe da. Ê eno vera xo dano ay baxçî, enî şono hetê baxçî ra, hewnîno yew merdim wêre ra vecîya hame. Merdim wêre ra vecîya hame, merdim keçel û pîr û bowlî û cilanê jî ra zî zengîn nîyo. Ê eno vano, vano ez gilan şîra. Şon dano bero, keynek yena bera akena, o keynek sasneno. Keynek ra vano leya, leya vano, vano and însana to ra hes ke, ti and rind bîya, vano ez zî, vano bo ez zengîn bîya, vano ez hameya mi tu waşta, vano to va ney, to çi kesî ra va ney, ey vano en peynî vano bo eno merdimo pîr, vano hewa em, vano keçel o, vano bowlî o, feqîr nîyo, ey vano to senî wa o girot? Qey to o girot? Keynek vana bo mi ra bonî. Vana to nu baxçe dîyo? Vana e. Vana baxçê ma o, şo manê baxçî ra bigêr. Vana en yew gula rind biçî mi rî be, vana ez to rî vana. Yalniz vano ay şart la, vano ti rayîrok şêrî, ti gul gêrenî ya, to nigak vist o ver, ti gilan tepa nînî. Ti xo ra pey gul nêçînenî. Ti gul biçînî, gere ti xo ra ver biçînî. Nek qebul nêbeno. Van tamam. Eno berê baxçî akeno şono manê baxçî gêreno, maşallah, ti vana qay bostanê cinetî yo, her türlü gul esta. Şono a gul ver vano ez ena biçîna, wela vano ena, ena nê, a verên daha rind a. Şono vano ez a biçîna, vano a daha rind a. Şono vano a ez biçîna, yew türlü gul qebul nêkeno. Daîma o ver şono vano daha yew daha rind, daha yew daha rind, daha yew daha rind. Çinkî vano, vano ez yew gula rind bera ya rî. Ê şono peynî baxçî, hewnîno gulî, qede gulî tayê kî mendî, ayê kî gulê kî mendî zî awk nêgirota, rojî daw piro, zerd bî, ana solmiş bî. Ey başqa çarê jê çin, daha gul nêmend. Agêro qebul nêbeno. Ha, gerek a gul biço. A gul çîneno yeno, keynek vana to se ke? Vana wallah mi se ke. De vana to mi ra va tepa mey. Vana daha gula rind, daha gula rind, daha gula rind. Vana mi ez ra hewna şiya peyna baxçî. Vana şiya peye baxçî, vano gula rind çinê bî. Vano ena gul rocî vera, vano niha bîbî. Reng dabi, vano pîs bîbî, vano ez mecbur bîya mi ena çînay. Ey vano bo mi ra bonî. Vano mi zî ana wa ke. Vano mi va daha gula rind, mi va daha gula rind, mi va daha mêrdo rind, mi va daha xorto gul. Vano ez berz firaya. Wexto ke vano kê berz firay, vano kê açax kunî. Ha, vano dêmekî kê gere berz nêfirî. Kê berz nêfirî, vano kê berz firî, vano kê açax kunî. Vano ez, vano mi yew begem nêkerdî. Vano ez çand berz firaya, vano ez alçaq kewta. Vano dêmekî wexto gelê embazan, eger emrê kê bi 15, bi 20, bi 30, wexto kê însan zaf mana vicênî, kê bê embaz manenî, kê bê dost manenî, kê bê heval manenî, kê bê hogir manenî. Wexto kê xişin bî, cenî bû, carmêd bû. Yew hame, di hebî hame, hîrê hebî hame, manê ayna mantiqca, kam merdimok biko qafa kê, kê ay qebul kenî. Îlheyim daha rind, daha rind, daha rind, rasta kê dest nêkono, kê berz firenî, kê açax konî. Ha, kê açax zî kewtî, kê perîşan benî. Semedê ay way, yanî, zaf seçim mekenê, zaf mana megêrê, wa ena hêç xwu vîrî mekenê. Yanî heme gorêkî ana waw. Ti tay sayan zî bîle, wexto tu zaf vicêna, ti dekona tu xwu şaş kena, daha ti say nişta vicêna. Semedê ay way, wexto ke to çî girot, tu yew hewne, tu diyine, hîrîna de bigî. Zaf îş mana megêr. Ti zaf îşî mana bigêra, îş pîs beno. Daha ti gêrî nişina bêra. Ha. Dadê, Allah şima hemîne ra razî bû. Ez zaf teşekur kena. Şima ke ay ke ez goşdarita, Allah şima ra razî bû. Gedan, Allah gedanê şima salih kîyo. Ez her kesî teşekur kena. Ez her kesî ra hes kena. Ay ke însan o vano ez însan a, ez pit timînê însanan ra hes kena. Xatir bê şima, selamu aleykum.